Mashi Manuel Catucuago, presidente de FICI, y shinallata directora kay escuelamanta Elena de la Torre, ingeniero kay Cotacachi municipiomanta ingeniero Paul, concejal, y shinallata ñukanchikpak kay presidenta de Junta Parroquial González Suárez, ingeniera Maritza Tocagón, y ñukanchikpak kay llaktata ñawpaman pushak mashi Pedro Fernández, alli tutakuta charipashunchik, tukuylla ñukanchikpak mayhankunallami kaypi kapanchik, y ñukanchik kay llaktapi programakuta ñawpaman apankapak jóvenes, estudiantes, profesores, y tukuylla kay ukupi tiyanakukkuna, alli shamushka kapaychik. Muchísimas gracias por haber cumplido esta invitación a nuestra comunidad del Cercado, vida jurídica, 83 años, la nuestra comunidad. Bueno, pues muchísimas gracias a las autoridades, invitados que han presente aquí, pues, en el ingeniero Paul Rodas, concejal del Cotacachi, el compañero licenciado Manuel Catucuago, presidente de la FICI, la ingeniera Maritza Tocagón, presidenta de Junta Parroquial de González Suárez, el compañero de la comunidad del Cercado, presidente Pedro Fernández. Este es de nuestra realidad, nuestra costumbre que tenemos la comunidad del Cercado. Para ellos, pues, no, que sea bienvenido, sientan como si en su casa, y cualquier cosita, pues, sepan disculpar. Muchísimas gracias, que bienvenidos que sean. De esta manera tuvimos la participación del compañero José Manuel Guandinango. A continuación, vamos a tener las palabras del presidente de la comunidad del Cercado, a cargo del José Pedro Fernández, quien dará a conocer a todos ustedes de cómo viene encaminando, trabajando la comunidad del Cercado. Una reseña histórica de cómo nace la comunidad del Cercado. Mashikuna, katipaka charishpa kakripanchik, Cercado llakta imashamami llankashpa shamushka kan, imashamanta wacharishka kan, chaykunamanta riksichishpa kakripan tukuykunaman. Kallaripika, mashi Manuel Catucuago, presidente de los pueblos kichwas de la Sierra Norte del Ecuador, Chijallta FICI, kayman shamushkamanta paki shunkulla nipani. Directora, kay llaktamanta, kay llakta escuelamanta kapan mashi Elena de la Torre, ñukanchikwan pakta kakpi kushikushka kapani, paki shunkulla nipani shamushkamanta. Ingeniero Paul Rodas, concejal de Cotacachi, obviamente que no siendo runas, no siendo indígenas, sé que es parte del movimiento, parte del pueblo indígena que siempre ha estado luchando y defendiendo a nosotros. Muchas gracias, ingeniero. Ingeniera Maritza Tocagón, desde González Suárez, pueblo Kayambi, nos acompaña, muchas gracias. Compañeros de las comunidades, vi que San Pedro nos acompaña y alguien más. Compañeros, grupos musicales, mashi Norberto Oyagata, pay shunkulla kaypi ñukanchikwan kashkamanta, grupo Jataris, desde Quichinche, pay shunkuwan ñukanchikpi kaypi kushilla tushuchinkapak shamushkapan, ashtakata yupaychapani. Y shinallatak mashikuna San Roquemanta, grupo musical San Roquemanta mashikuna, ñukanchikwan kankapak shamushkamanta pay shunkulla, ashtakata kaypi kushikushka kapanchik. Mashi yachachikkuna, mashi profesores y profesoras, que nos acompañan esta noche. En verdad, para nosotros es una alegría, es un festejo por cumplir los 83 años de la vida jurídica, vida comunitaria reconocida ante el Estado, ante el gobierno. Y sin embargo, hay que recalcar, hay que mencionar que El Cercado, como comunidad kichwa, como comunidad más alejada y comunidad más olvidada por las autoridades de turno, pero aquí estamos cumpliendo 83 años. Al menos este año, en este periodo de Cotacachi, Cotacachi Renace, estamos totalmente abandonados. Ahí tenemos nuestra voz del ingeniero Rodas. Muchas gracias. Y también quiero mencionar que la comunidad del Cercado no nace hace 83 años. Creo que nació hace 100, 200, 300, 400 años atrás. Lo que pasa es que la locura de los gobiernos de turno, en 1938, 39, 40, comenzaron a reconocer de alguna manera para que tengamos vida jurídica, dicho. Desde ahí nosotros un poco venimos contando. Pero sin embargo, ha habido muchos logros, compañeros. Mashikuna, achkatami asha ashaku tarimushkanchik. Ñuka yuyarini, wampra kakpi mana kay casa comunalta charirkanchikchu. Wampra kakpi yakuta mana charirkanchikchu. Wampra kakpi ñanta mana charirkanchikchu. Escuelatapish shuklla escuela, yanka wasi, hichushka wasikuta charirkanchik, chaypi yachakushpa purirkanchik. Y shuklla profesorku, las 8ta yaykumushpaka, las 9:30, 10taka ña wasiman rikukta yuyarini. Kunanpi asha asha cambiashpa shamushkanchik. Chaymi ñukanchikpa avance kan, mashikuna. Y michata mana charirkanchikchu, yanapi kawsashkanchikllami. Kunanka casi tukuyta charinchik. Ñuka yachakukukpi, kay llaktapi yachakukukpi, shuklla profesorwan karkanchik, ishkayku, kimsaku watan watan mirarka, kunanka 20 yachachikkuna, 20 profesorkunatami charipanchik, ñukanchikpa avance kapan. También llaktapash miramupashkanchik. 20 estudiantiku, 30ku, 40ku purishkata yarini. Kunanpika kay llaktapilla más de 350 estudianteta charipanchik, llaktapish hatunyashpa katimupanchik. Y Cotacachipi aproximadamente charipanchik 150 estudianteta, poblacionpish yaparipanchik. Chayta nishpaka nipanimi, pagui mashi autoridadkuna, pagui mashi takikkuna, kay Cercado hatun llaktaman, comunidad kichwa Cercado nishkata kumpankapak shamushkamanta kay wata paktaypi. Y shinallatak kay watataka paktayka ñukanchikpaka mayo killapami kapan, mes de mayopi. Shinapash desde Estado Central ñukanchikta oponirka, exigirka, obligarka estado de excepción nishpa, toque de queda nishpa. Tukuylla suchurirkanchik, pero kaykamanlla suchumushkanchik. Kay llaktapika unkuykunata charishkanchikmi asha asha. Pero maykanpish mana wañunashnakunaka kashkanchikchu, asha ashakulla kashkanchik. Y kunanpi mana pipash unkuyta manllapanchu. Chaymanta kaypika mascarilla illak kapanchik, mashikuna. Chaymanta runakunaka sinchimi kanchik nipanchik. Y mana unkuyta manllashunchu. Unkuytaka ña mishashkami kapanchik, yuyapani. Y shinallatak octubre de 2019ta tawka mashikuna, wamprakuna Quitoman luchankapak riparka ñukanchikpa derechomanta defendinkapak. Chaypipish mana bala chayashkachu. Al menos Cercadotaka mana bala chayashkachu. Unkuypish mana mishankachu. Chaymanta tukuykuna mashikunata kaykamanka asha asha paso paso katimupanchik, mashikuna. Chaypaka tukuy mashikunatami rimani, ñukanchikpa autoridad mashikunawan tantanakushpa, ñukanchik llaktapurapish tantanakushpa, ñukanchik vecino llaktakunawanpish tantanakushpa, kaypika ñawpaman katina kapanchik, mashikuna. Ñukanchik tantanakushpallami imatapash usharipanka. Kaypi hatun llakita kunanku charipanchik. Kay pandemiamanta, kayna watamanta, kay watamanta ñukanchikka clase progresivata ña ampliachun, tukuylla clase normal nichun nishpa mañashpa purinakunchik. Chaytapash ña kay, no sé, ñami ña autorizacionta charipanchikyari. Y mana charikpipash kaya semanaka ñami charipashun, mashikuna. Desgraciadamente wata tukuripan, año lectivo nipanchik. Pero septiembre killamantaka con pie derecho, firmes, tayta mamakuna kachamuna kapanchik estudianchik wawakunata. Y wawakuna estudiankapak shamuna kapan, estudiankapak, Cercadota hatarichinkapak, mashikuna. Cercadoka tukuypa participacionwan, tukuypa tantanakushpallami usharina kapanchik, mashikuna. 83 wata, 83 años de aniversariopi kapanchik. 83 watata paktaypi kapanchik. Kaytaka ñawpaman katina kapanchik, mashikuna. Chaymanta kaypi tukuylla mashi shamushkakunata, Cercado mashikunata, karikunata, warmikunata, wamprakunata, kuytsakunata, ñukanchikpa invitado autoridadkunatapash, kaypimi kanchik ninchik y kaypimi kashun. Y shinallatak kaya semana Inti Raymipapash sinchi sinchi y millay millay Cotacachipi tushunkapak rishun nishkami kapanchik, mashikuna. Chaypaka tukuyllatami tantanakuna kapanchik, karikuna, warmikuna. Ñukanchikpa kawsaymi kan Inti Raymi. Ñukanchikpa kawsay, runa kawsaytaka sinchiyachina kapanchik. Runashna rimashpa, runashna shayarishpa, kichwata rimashpa allikuta, castellanota alli rimashpa, y shuk shuk chikan shimikunatapash alli rimashpa, mashikuna. Chaywan ama yapata rimakunkapak, tukuylla mashikunata kutinpash agradecishpa, pay shunkulla nishpa, shunkumanta kikinkunata yupaychini. Pay shunkulla y muchas gracias. Chaypimi uyashpa kanakuparkanchik, presidente kay Cercado llaktamanta, imashama kay Cercado llakta wiñashkan, imashama kawsan, ima llakikunata charinchik, chaykunamanta kikinkunaman riksichishpa kakuparka. Shinami kay 83 watata paktashpaka, kay Cercado llaktapika kushikushpa tushuykunata, takikunata charishpa kakripanchik kay tutapika. Ishkay hatun takik runakunami kunan kay tutapi ñukanchikwan paktalla kanka. San Roquemanta grupo, ña kutin shinallatak Jataris RM, chay ishkay hatun takik mashikunapash paktalla kaypi ñukanchikta kumpashpa kakri. Tushuk mashikunapash paktallami ñukanchikwan kashpa kakri. San Pedromanta tushuk mashikuna, y shinallatak kay llakta Cercadomanta tushuk kuytsakunapash kaypi paktalla kakri. Yallishka watakunamantallatak kuytsakunapash, wamprakunapash tushushpa shuk shuk llaktakunapi rikuchishpa shamushka kan. Mishaykunatapash charishkami kan paykunapa grupoka. Y shinallatak tawka llaktakunaman presentarishpa paykunapa tushuyta rikuchinkapak rishka kan. Paykunapa imashama paykunapa llaktapi kawsan, paykunapa kawsayta tushuypi rikuchishpa purishka kan. Y chaymanta kunan kay llaktaman, Cercadoman shamushka kan kikinkunawan paktalla yallinkapak. Kikinkunaman tushushpa rikuchinkapak, imashamami kuytsakuna kunan kay pachakunapi sumakta tushushpa kawsanakunata rikuchishpa kakripa. Katipaka charishpa kakripanchikmi Atipak Wayra, paykunami tushushpa rikuchishpa kakripa. A continuación tendremos la presentación de un grupo de danza que ha tenido una trayectoria en estos pocos tiempos, se ha demostrado su talento en las diferentes comunidades, en las diferentes provincias y cantones, haciéndole conocer su propia danza, su propia cultura. Y esta vez tendremos el honor de poder ver a ellos en vivo y en directo, donde nos demostrará su propia danza auténtica de la comunidad de San Pedro. Y con ustedes tendremos al grupo de danza Atipak Wayra. Maymanta rinki warmiku shuk yak- Un fuerte aplauso antes que ingrese. Aló. Alli tutaguta charishpa kapashunchi, apukuna, ñusta wawakuna, shinallata Cercado ayllu llakta mashikuna. Ñukanchimi kanchi Atipak Wayra tushuk kuytsakuna, San Pedro ayllu llaktamanta. Ashtakata yupaychapanchi kikinkunapa sumak raymikunaman ñukanchita kimichishkamanta, shinallata ñukanchi tushuykuna kikinkunapa alli rikurishka kapachun. Yupaychani. Muy buenas noches con todos, autoridades presentes, señoritas candidatas, público en general. Nosotras somos del grupo de danza Atipak Wayra desde San Pedro de Cotacachi. Agradecemos mucho la grata invitación que nos han hecho llegar a este gran evento y esperando sea el agrado de todo el público aquí presente. Muchas gracias. Atipak Wayra tushuy. Atipak Wayra tushuy. Chaskishpa sinchilla purinchi, may karukunapi kashpapash mana kungashunchu. Kuna kawsaykunata yarishpa purinchi, kay mushuk pachakunapi sinchiyarishpa. Atipak Wayra tushuy. Atipak Wayra tushuy. Kutinpash makiguta waktapaychi. Shinami Atipak Wayrakuna sumakta tushushpa rikuchiparka paykunapa kawsayta, paykunapa yachayta, kikinkunaman riksichishpa sakirka. Shinallata kunan kay tutapi shuk shuk markamanta wamprakunapash ñukanchikta kumpankapak chayamushka kan. Charinchik Saraguromanta, charinchik kaypi. Makita waktapankichik. Saraguromantapash kaypi charipanchik. Cotopaximanta Puruhá runakunapash kaypi kan. Panzaleo, kishpichiwankichik. Panzaleo runakunapash kaypi kan. Guarankamanta, Bolívarmantapash chayamuna nishpa willawarka, kaypish kapan Bolívarmanta, Guarankas. Y shinallatak Otavalomanta kuytsakunapash kaypi ñukanchikwan paktalla kankapak chayamushka kan. Chaymanta kutinpash makita waktashpa kapaychik tukuy kaypi kak mashikuna. Imashama niparkani, kay hatun raymikunata paktachinkapaka auspiciante yanapakkunata charishpa kashkanchik. Primer auspiciante kaykunata paktachishpa kikinkunawan kankapaka cooperativa Imbacoop, paykunami kaypi ninanta yanapashpa kajushka. Y ña kutin chaymanta runa llaktakunapika yachanchik imashama kakta, runa llaktapika llaktamanta mashikunapash tukuykunallata wankurishpa kaykunataka paktachishpa kanajupashkanchik. Kunan kay tutapi charishpa kagripanchikmi shinallatak ishkay ñustakunata, paykunami kay kunan kay tutapi maymanta kakta, ima shuti kakta ña riksichishpa kankapa, yaykumunkapak chaypi ña shuyapanajun. De esta manera, en esta noche tenemos a invitados especiales de los diferentes pueblos. Tenemos a los compañeros de Saraguro, Panzaleos, Otavalos, jóvenes que también han venido a acompañar este evento. Este evento estamos realizando gracias al auspicio de la cooperativa Imbacoop y de la misma manera cada una de las comunidades, de la misma manera cada uno de los comuneros también están poniendo su granito de arena para poder realizar este evento. A continuación vamos a tener dos ñustas que van a presentarse, para la cual les pido un fuerte aplauso. Para ello también hacemos la cordial invitación para que pueda presentarse al público a la señorita Melanie Caranqui. Chaypaka, katinkapaka, kaypi Cercado llaktamanta ñusta kuytsata kayamupanchik, kikinkunawan ñawpama kankapa ña chayamujupan Melanie Caranqui. Makiguta waktashpa chaskipaychik. Shinami ña kayman chayamushpa kakupan, kikinkunaman ña riksirishpa kankapak. Buenas noches, tukuylla mesa directivapi tiyakuk tayta mamakuna, alli shamushka kapaychik. Wamra tiyukuna, kuytsa tiyakuna, ninan ninan achikatapacha kushikuni kaypi tukuylla shamushkamanta. Ñuka shutimi kapan Melania Caranqui Fernández, ñukami charipani 16 watata, ñukami representapani sector Patsiuku, pay. Chaymanta ña kutin katipi kayamupanchik shuk ñusta kuytsakutapash, kaypi kikinkuna riksipankichik, kayachipanchik Yarina Yamberla. A continuación, hacemos la cordial invitación a la siguiente ñusta de esta comunidad, a Yarina Yamberla. Makikuta waktashpa chaskipaychik, ñami kayman chayamukupan. Alli tutakuta charipashunchik tukuylla kayman shamushka mashikuna, apukuna, kayman shamushka takikkuna, kayman tukuylla shamushkakukuna, wamprakuna, karikuna, wawakuna, alli tutakuta charipashunchik. Ñuka shutimi kan Yarina Yamberla, ñukami charini 18 watata. Muy buenas noches con todas las autoridades aquí presentes. Y cómo no saludarles a los profesores de la Escuela San Jacinto y a las señoritas danzantes aquí presentes y a todas las personas de aquí, jóvenes y niños. Yo me llamo Yarina Yamberla, tengo 18 años. Yo voy a presentar cómo elaborar el mote. Gracias. Shinami kay ishkay ñustakunata charishpa kapanchik kunan kay tutapi. Paykunapash ña kipalla pachakukunamanka tushushpa rikuchipanka. Kay llaktapi imashamak kawsashkata, imakunata yachaykunata paykunapash rikuchishpa kapanka. Paykunachu kayna kani. Waktashpa kapaychik, ña kipalla paykuna kutin tikramupanka. Chaymanta paykunatami kunan kay tutapika kipallapakka ña tushushpa rikuchipanka imakunatallami kay llaktapika yachanchik, paykunapak ayllukunapi imakunatallami yachashpa kawsan, chaykunamanta riksishpa kakupanka. Chaypi, chaykama paykuna ña kutin tikramunkakamanka charishpa kakripanchikmi takik runakunata. Kay San Roquemanta runakunami kunanka ña kuti takishpa sumakta kikinkunaman uyachikripan. Shina kashpaka makikuta waktashpa kapaychik, paykuna ña kayman ña kimirishpa kakuchun. Esta noche tendremos, como les dije al principio, tendremos grupo de danzas, tendremos artistas invitados. Y a continuación también vamos a tener la presentación del grupo musical San Roquemanta. Ellos nos amenizará con una música propia de ellos. Ya. Ña yaykukri. Ña yaykukri. San Roquemanta takik runakuna segurankamanka charishpa kakripanchikmi. Kay Killa Sisa tushuk kuytsakunami ña kuti tushushpa rikuchishpa kakripan. Imashama ña haniku nikuparkani, kaykunataka paktachinkapakka cooperativa Imbacoopmi yanapashpa kakupan. Paykunami kaykunata paktachishpa kachunka yanapakupan. Y shinallatak willachinchik kaya punllapakka, kaya punllapakpash tawka raymikunata charishpa kakripanchikrami. Charishpa kakripanchik kay final de campeonato, shinallatak inauguración kay ishkay mushuk wasikunata, yachana wasikunatapash wiñachishkanchik, chaykunatapash kushikushpa ña chaskikrinchik. Y chaymanta tutapakka ña kuti charishpa kakripanchikmi ishkay hatun takikkunata. Kay orquesta Bucana y shinallatak Roland Banks, chay ishkay takikkunami kumpashpa kakripan kaya chishi tutapakka. Chaypakpash tukuykunatallatak ña kumpillashpa sakipanchik, shamupankichik nishpa, kumpapankichik, kumpawankichik nishpa ña willachishpa sakinakupanchik. Y shinallatak imashamak tayta presidente nikuparka, kay yachana wasikunatapash tawka watakunatami ña mañashpa shamushka kan, shinapash ñawpaman pushak runakunaka na uyashka kakpipash, shuk shuk raymikunata, shuk shukkunata, hatarikunata shinashpa uyachishpa, kaykunataka ña paktachikupan. Chaykunamanta yuyarishpa, tukuylla llaktakunatallata kay Cercadomantaka ña convidashkami kapan, paykunapash kaypi ña kumpashpa kanakuchun. Y shinallatak kay takikunapika, kay hatun wata paktaykunapika charishpa kagripanchik, chusku llaktakunami kaypika ña finalmanka yaykushka kapan. Charipanchik kay Topomanta, shuk equipo Topomanta charipanchik, kay Topo de Cotacachi, y shinallatak ishkay equipokunata charipanchik kay Tunibambamanta, y shinallata shuk equipota charipanchik San Martinmanta. Paykunami kaya punllaka ña pukllashpa ña rikuchinajupanka, y shinallata chishi pachakunapika ña shuk campeonta charishpa kagriparinka. Shina kashpaka, mashikuna, kunan kay pachapi ña makita waktashpa chaskipankichik. Ña tushuk kuytsakuna ña kaypi chapamunajupan. Charishpa kagripanchik Sumak Sisa Tushuy, paykunami San Pedro llaktamanta, kaypi ña kikinkunama tushushpa rikuchigripan. Shina makita chaskishpa kapaychik, kaypi ña shuk representante ñawpama pushakta charishpa kagripanchik. Payta makita waktapaychik kutin. Tutaguta charishpa kapashunchik tukuylla kayman shamushka apuk mashikuna, shinallata tayta mamakuna, kuytsakuna, wamprakuna, shinallata wawakuna. Ñukanchikmi kapanchik Sumak Sisay Tushuy, San Pedro llaktamanta. Muy buenas noches, autoridades presentes aquí. Nosotras somos el grupo de danza Sumak Sisay Tushuy desde la comunidad de San Pedro. Agradecer a los que están aquí presentes, pues, por invitarnos y muchas gracias. Makita waktashpa kapaychik, shuktapash tushushparami rikuchigripan. Ya, ya. Shinami charishpa kanakuparkanchik kaypi San Pedro ayllu llaktamanta Sumak Sisay Tushuy, paykunami kashna sumakta tushushpa rikuchinakuparka. Y kutinpash waktashpa kapaychik, shuktapash tushushpami kagripan. Shinami Sumak Sisay Tushuykuna sumakta tushushpa rikuchiparka. Kay San Pedro ayllu llaktamantami paykunaka kapan. Katipaka ña kutin charishpa kagripanchik, kutinmi ñusta kuytsakuna ñakuta tigramugripan, rikuchigripanmi. Imashamami kaypika llaktapi kawsan, chaytaka tushushpami paykunaka rikuchishpa kagripan. Chaypaka charishpa kapanchikmi Melanie Caranqui, kay sector Pucaramantami kaypi kapan. Ña kaypi ñawpapi ña churashpa kanajupan tukuylla paykunapa ima imakunatallami tushushpa rikuchinkapa materialkuna nimushkakunatami ña chaypi churashpa kakupan. Kunan kay tutapi Melanieka rikuchishpami kagripan imashamami sarata tarpunchik. Imashamami ña mushuk wamprakuna, kuytsakuna kashpapash ña sarakunata shamun watapaka tushushpa kana kan. Tukuykunallata yachapankichik imashamami sarakunataka tarpushpa, pukushpa, pukushkata kipallapika ña cosechashka kipaka sarataka tawka tawkakunata variedadta llukchishpa mikunata yachapanchik. Shinami ña tushushpa rikuchikupan. Shinami Melanieka ña tarpushka kipaka ña cosechashpa ña aswata shinashpa rikuchikun. Kunan kay pachakunapika Inti Raymi killapi kanchik, Inti Raymi killapika tukuy wasikunapillata aswakunataka rurashpa kan. Chaymi Melanieka kay llaktapipash ña Inti Raymi chayamushkapi paypash paypa kusakuntik sumakta mishki mishki aswata rikuchishpa ña ñawpaman autoridadkunaman churashpa kakuparka, paykunapash ña malishpa kagripan. Ña kay ingeniero Rodas ña paypash ña upyankapak ña malishpa kagripan kunan kay punllakuna, kay tutakunapi. Shinallatak kay pachakunapi charishpa kanakuparkanchik, imashamami tushushpa rikuchirka, imashamami tarpurka, ñaku chaymanta kipaka cosecharka, kipaka aswata shinarka. Y chaymanta kunan kay pachakunapika sumakta kushikushpa, kushi kushi Inti Raymikunata tushushpa yalina pachakunapash punllakunapash ña chayamukupan. Shinallata katipaka charishpami kagrinchik Yarina Yamberla. Chay kuytsakupash ña rikuchishpa kagripan, imatami ña payka ña, imatallami kunan shinagri chaykunata ña rikuchishpa kagripan, kikinkunapash rikushpa kagripankichik. Payka kapanmi kay sector centropimi kawsapan. Chaymantami paypash riksichinkapa ña shamupashka. Kay Cercado llaktapika aproximadamente 1500 yalli runakunami kawsan. Chaykunapa shutipimi kay ishkay kuytsakunaka rikuchishpa kagripan. Chaymi kunan kay tutakunapi kay 83 watata paktachikpika kay ishkay kuytsakuna llukshishka kan kay Cercado llaktapi kawsakkunata riksichinkapa. Kay 83 wata paktarikpika ishkay ñustakunata kunan kay tutapi charinakushkanchik. Shuktaka Melanie Caranqui, ña kutin shukka Yarina Yamberla. Kay ishkaykunatami kunan kay tutapika tukuykunallata rikushpa akllakripankichik. Chay akllaktami chay maykan kikinkuna akllashkata ñawpapi pushak mashikunaka ña kutin rikushpa kakripan. Paykuna como testigo kaypi, kay tutapi kumpashpa kakun ishkay kuytsakunata, paykunapa tushukta, paykunapa yachayta ñukanchiklla kay Cercado llaktapi charishka, kawsashka sapi yachaykunatami ña paykunapash rikuchishpa kakupan tushuykunapi. Ñami ñawpapi shayakupan Yarina Yamberla, paypash ña tushushpa rikuchinkapak ñapacha shuyakupan, takitallami shuyakupan ña llukshishpa kankapa. Kay Cercado llaktapika pichka sectorkunatami charipanchik, mashikuna, riksipankichik. Hawamanka charipanchik Cercado Alto nishkakunata. Chaymanta ña kutin charinchik chayta washaman rishpaka Pucará nishpa nin, anchana sectorku. Y shinallata chay ladopi Patian nishka sectortapash charipanchik. San Nicolás, sector Centro, Urauku nishpa riksipanchik, chaymanta charipanchik Tunibamba Alto. Kunan kay tutapika maymanta, maykan sectormantallata kaypi kapanchik, mashikuna? Kaypichu kapanchik Cercado Alto? Waktapaychik makita, kaypi kashpaka o makita silbapaychik, tukuyta shinapaychik. Shinallatak Tunibamba Alto, kaypichu kapankichik? Centro. Shinami ña tukuy sectorkunapak shutipi ña kaypi Yarina Yamberla ñawpaman llukshimushpa kakupan. Shinami Yarina Yamberla kikinkunaman tushushpa rikuchikupan. Inti Raymi killa ña kakpika ña saratapash tipishpa wasipi apashpa paypa kusanti ña tipin, aparishpa kushi shaka rishka kan. Shinallata shuk ushitapash charishka kan. Kunan kay pachakunapi ña sarakunata wasiman apashpaka Yarinaka ña sarata ishkunkapa ña shayarin. Ñukanchik runa llaktakunapika churikuna, ushikuna, taytakunataka imapi kakpipash yanapashpa kawsan. Chaykunatami kunan kay pachapika Yarinaka rikuchishpa kakupan. Kusanti, warminti, ishkanti pakta rimarishpa ña rikunakupan imatami kay pachakunapi shinana. Aspi, aspi, wampra. Ahora, ve. Horas, horas, horas. Churay, churay. Aspi, aspi, carajo. Voy, voy. Mira, churay, mira, churay. Ña saratapash mankapi churashka kuyuchinakupan ña. Shinami ña kipallapika ña mutita ña llukshishpa kakupan saramanta. Kusakunti, churi ushikunti, waykarishpa yanushpa, ña paykunaka ña mutita kaypi autoridadkunaman rikuchishpa kakripan. Paykunapash kay tutapi sumakta, sumak murukunata mikushpa kanakuchun. Mayuta yalishpa ñuka kawsayta rikurkani, imapish tukurinata yachashpami kawsani. Shinami ña paykunapash mutita yanushpa kipaka ña kukabita apashpa ña urkupi shuk ruraykunata shinanapa, ña paykunapash urkupi pampata, hatun pampakunata charipan yari, chaykunaman ña rishpa kagripan. Wasipi sumakta mutita yanushka, kunanka ña kukabita apashpa rigripan. Muti, takukutami paykunaka munanka. Ahora nomás, ahora nomás, ahora nomás, ahora nomás. Kaypi, kaypi, kaypi. A ver, a ver, a ver. Makita waktashpa kapaychi, mashikuna. Shinami ishkay ñustakunata kay Cercadomanta charishkakuna, paykunapash tushushpa rikuchikuparka, shukka sarata tarpushpa rikuchiparka, ishkantillata sarata tarpushpa, ña kutin shukkunaka shukka mutita shinaparka, shukka aswata shinaparka. Paykunami shina tushushpa rikuchishpa kakuparka. Y shinallata katishpaka charigripanchimi shuk tushuk kuytsakunata. Kay Cercado llaktapipash, kay Cercado llaktapipash tushuk kuytsakuna tiyan. Paykunapash paykunapa kawsayta imashnami kawsakkunata rikuchishpa kagripan tushushpa. Chaytami kikinkunaka ña kutin rikushpa kapankichik. Shina kashpaka, kaypi charipanchik Killa Sisa tushuy kuytsakunata. Shinami charishpa kaparkanchik Killa Sisa tushuk kuytsakunata. Paykunami sumakta tushushpa rikuchinakuparka, chayta kikinkuna ña rikuparkankichik. Y katipaka ña kutin willachikkunata charigripanchik. Kay raymikunata paktachinakupanchik Imbacooppa yanapaywan. Y shinallatak paykunapa yanapaywanllatak kaya punllapapash shuk shuk raymikunata ña kutin charishpa kagripanchik. Chawpi punllatami, imashna kallaripi nikuparkani, kaya punlla pukllaykunatapash, finalkunatapash, final de campeonato, rumpa haytaykunata charishpa kagripanchik. Chawpi punllata charigripanchik Tunibamba versus San Vicente de Topo. Tunibambawan Topo llaktawan ishkaypurakunami pukllashpa kagripan chawpi punllata. Chaymanta charishpa kagripanchik Arsenal de San Martín versus Unión de Tunibamba. San Martínwan Tunibambamanta equipokunawanmi charishpa kagripanchik. Paykunami kaya punllaka ña, paykunamantami ña rikushpa kagripanka. Chishi tutapaka ña kutin ishkay hatun orquestakuna tiyashpa kagripan. Kay orquesta Bucana y shinallatak Roland Banks. Paykunami kaya tutapaka ña kutin ñukanchikwan, tukuykunallatak kaypi kana kapankichik. Tukuyllami pakta yallina kapanchik. Chaymanta ishkay ñustakunata charirkanchik, kunan ñaka niku ña presentarishpa rikuchiparka tushuykunata. Chaypaka kikinkunallata ña rikuparkankichik imashnamanta tushurka, imatata rurarka. Y chaykunataka rikushpapash makikunata waktaparkankichik. Kunanka ña kutin ña tikramushpa kagripan, ña ñukanchikwan kay ñawpapi autoridadkunawan pakta tiyanakunkapa. Chaypami kikinkunami tukuylla kaypi llaktamanta kawsakkuna, shinallatak shuk llaktamanta mashikunapashmi ña rikushpa kagripan. Maykanmi ashtawan sumaklla tushushpa kashkakunata rikushpa kagripankichik kikinkunallata. Chaytami ñawpapi tiyakuk mashikunapash ña maykanmi ashtawan yalli kashkata, yalli yanapak charishkatami rikushpa akllagripan. Kayachipanchik ñusta Yarina Yamberla y shinallatak Melanie Caranqui, ishkay ñustakunata charishpa kaparkanchik. Paykunata ñawpaman kutin kayachipanchik, kayman shamushpa kapaychik. Shuk grupo danzarcha ullaña. Chitaka tiyarambar nishuka. O sea, equipo llaka ña kakishka. Inga, listo. Ña nachu. Shina kashpaka shuk takita churashpa kagripan kaypi DJ. Wamrakuna, ña chaypi ñustakuna ña llukshinkakamanka willachikripanchik imashamanmi mayjanmi mishashkataka, kikinkunami rikukripankichik mayjanmi ashtawan sumakta pacha ali tushushka kan, na ali tushushkantaka kikinkuna, tukuylla kikinkunami rikushpa kakripankichik. Ña shinaka. Y shinallatak chaypimi kikinkunami rikuna kapankichik mayjanta mishashpa kay kunan tutapi sakinataka, tukuylla kaypi kashkakuna. Chaypaka maynayta rurakrinchik, ishkay autoridadkuna kaypi charinchik, shukta de elección popular y shukta ña kutin runa tantanakuykunamanta. Paykunami kikinkuna akllashkata mayjan yapalla votoskunata o mayjan yapalla gentekuna apoyajutami rikushpa kakripan. Chaypa minkankapa munapanchik kaypi compañero licenciado Manuel Catucuago y shinallatak ingeniero Rodas, pay ishkaykunami rikushpa kakripan mayjanta más apoyo del públicota charishpa kakta. Esta noche vamos a elegir a una de las dos candidatas ñustas que tenemos aquí en la comunidad y para la cual todos los públicos que están aquí serán testigos y los que van a decidir son ustedes. El público va a decidir quién de las dos candidatas participó mejor. Tenemos a una candidata, en primer momento participó la señorita Melanie Caranqui, realizando la bebida sagrada de los dioses, la bebida de chicha, y en segundo momento tuvimos la presentación de la señorita Yarina Yamberla con la elaboración de mote. Hasta que las candidatas puedan ya retornar otra vez al escenario, ya hemos dejado encargando a los dos compañeros para que analicen y ustedes también, el público, analicen a quién de las dos candidatas van a apoyar o quién de las dos candidatas tuvo la mejor participación. Hasta que regresen a la tarima, vamos a tener la presentación del grupo de danza Atipak Wayra. Mana ñuka Llaktamanta llukshinayan, mana ñuka llaktamanta llukshinayan, ñuka wasipi pukllanayan. Makita waktashpa kapaychi, kaypimi kutin charipanchi Atipak Wayra. Kani. Mana ñuka llaktamanta llukshinayan, ñuka wasipi pukllanayan. Kushi kushilla kaypika kani. Atipak Wayra tushuk. Mana ñuka llaktamanta llukshinayan, mana ñuka llaktamanta llukshinayan, ñuka wasipi pukllanayan. Kushi kushilla kaypika kani. Katipa mañapanchi Killa Sisatapash ña preparashpa kapachun. Ñuka wasipi pukllanayan, kushi kushilla kaypika kani. Ñuka kaypimi kagrini, ñuka kaypimi kagrini, ñuka kagrini, ñuka kagrini, ñuka kaypimi kagrini, ñuka kaypimi kagrini, ñuka kagrini, ñuka kagrini. Mana ñuka llaktamanta llukshinayan, kullkita mañankapak kay kawsaykunapi. Atipak Wayra tushuk. Atipak Wayra tushuk. Aspi, aspi, wampra. Ahora ve. Horas, horas, horas. Aspi, aspi, carajo. Chak, chak, chak. Kaylla wamprakuna chayamushka. Aswakuna karana kanka. Oye, tukushka ña paykunaka. Kaypak kati Killa Sisa ña listo kapankichik. Kaypi, kaypi, kaypi. Wayra tushuy. Shinami San Pedromanta Atipak Wayrakuna ña tushushpa tukuchiparka. Katipak ña kutin charikripanchik Killa Sisa, paykunapash ña tuma tushushpa kakripan. Makita waktashpa chaskipaychik kay kuytsakunatapash. Katipak charishpa kakripanchikmi Mushuk Pakari, paykunapash ña alistashpa kapankichik. Shinami Killa Sisa tushuk kuytsakuna ña rikuchishpa kaparka. Shinallatak charipanchik Mushuk Pakari kuytsakunapash kay Asaya llaktamanta kunan kay tutapi ñukanchikta kumpankapak shamushka kan. Paykunapash shinallatakmi tushushpa ña kutin rikuchikripan. Makikuta waktashpa chaskipaychik. Sumakta churankapakmi shamunchik. Ashta rikuchish. Ama, ama, ama. Ama, ama, ama. Tengo una vida en la selva, vale más que el diamante y el oro. Es guapa como una rosa, que me enseñó a querer la tierra. Si es guay, si es guay, si es hermosa, Amazonas. Si es guay, si es guay, si es hermosa, Amazonas. Todos saltan al compás, todos bailan al compás. Mi tobita linda, pues, como en la última fiesta. Si es guay, si es guay, y es hermosa Amazonas. Si es guay, si es guay, y es hermosa Amazonas. ¡Oh! Hermanos, esta pieza lo mata la naturaleza, es como matan los indios desde hace dos siglos atrás. Si es guay, si es guay, y es hermosa Amazonas. Si es guay, si es guay, y es hermosa Amazonas. Todos cantaremos juntos, todos bailaremos juntos, cuidaremos nuestra tierra por un futuro mejor. Si es guay, si es guay, y es hermosa Amazonas. Si es guay, si es guay, y es hermosa Amazonas. ¡Oh! Shinami charishpa kanakuparkanchik kay San Pedro, Asaya ayllu llaktamanta kuytsakuna sumakta kunanpi tushushpa rikuchikuparka. Ña. Kunanka ña kutin charishpa kakripanchik, kutin ña ñustakuna tikramushpa kakripan. Ishkay hatun kuytsakunata chariparkanchik. Chaymanta kayachipanchik ishkantikunata. Kaypi kallaripi mañachinapanchik shamupachun ña kayman Melanie Caranqui. Paymi ña willachishpa kakripan, ñakanika tushuyta tushushpa rikuchiparka tukuykunaman. Kunanka ña kutin payka willachikripan imatami shinashka kan. Imata shinashpata, imata tushushpa payka rikuchikurka. Chaytami ña kutin kikinkunaman willachishpa kakripan. Chayta uyashpa kapankichik. Shinaka kayman shamushpa kapay, Melanie Caranqui, makikuta waktashpa tukuykunallata chaskishpaychik. Kutinpash kayachipanchik Melanie Caranqui, ña kayman llukshimushpa kapay. Imashina nikuparkani, ñakani yallishka pacha ukunapi imatami payka rurashpa kashka, chaytami kikinkunaman riksichishpa kakripan. Y shinallata chaytaka kikinkunaka alli alli uyashpa kapankichik. Y chaytami kikinkunaka ciertotachu nikun o llullatachu nikun, chaytami kikinkunaka uyana kapankichik. Shinaka willachishpa kapay, imata ñakanikuka shinaparkanki kaypi tushukushpaka. A continuación vamos a tener a la señorita Melanie Caranqui, quien va a exponer lo que hizo en su danza. Todos hemos visto qué es lo que hizo, bailó en una buena música con su acompañante y también hizo una bebida de los dioses. Y eso van a escuchar para que puedan calificar. Con ustedes, Melanie Caranqui. Alli tutakuta charipashunchik, ñawpa mesa directivapi tiyakuk tayta mamakuna, kuytsa tiyakuna, wampra tiyakuna, buenas noches con todos los que están sentados en la mesa directiva, especialmente a los invitados, a nuestro tayta presidente también y público en general. Yo coseché la maíz como hacían en las antigüedades. Después de cosechar el maíz, o sea, nosotros, yo con mi marido, o sea, terminamos de cosechar y nos pusimos a desgranar el maíz y luego de desgranar, como hacían en las antigüedades, como hacían en las antigüedades, el maíz le molían en piedras. Yo hice así y luego de moler el maíz me fui a la olla. Ahí tenía que prepararle la chicha y cuando terminaba de preparar la chicha yo me puse a servir a los invitados. Gracias. Kaypimi ña Melanie Caranqui willachiparka imatami ñakanika tushushpaka rikuchikushka. Chaykunata ña uyapashkankichik. Kunanka ña kutin katipa charikrinchikmi Yarina Yamberla. Paypash riksichikrin kikinkunaman imatami ñakanika tushushpaka ña kuti shinashka kan. Makikuta waktashpa chaskipaychik, ña yaykumukupanmi. Kaypimi kapan Yarina Yamberla, paymi ña willachishpa kakripan. Aquí tenemos a la señorita Yarina Yamberla, quien va a exhortar lo que hizo en la danza anteriormente. Alli tutakuta charipashunchik, tukuylla kayma shamushka mashikukuna, apukuna, kayma takik mashikukuna shamushkakukuna, kayma tukuylla shamushkakukuna, wamprakuna, kuytsakuna, wawakuna, alli tutakuta charipashunchik. Ñuka shutimi kan Yarina Yamberla, ñukami 18 watata charini. Ñuka yachakunimi Nazacota Puentopi, yachachik wasipi San Pedro ayllu llaktapi. Ñuka segundo de bachilleratopi kani. Ñuka tapuyta kutichiparini. A ver, ñuka primero shinaparkani chay purutu, chay sarata cosechashpa shinarkani, chaymanta imashti, imalaya shinanata, chay pilashpa shinarkani, chaymanta ña kuti yanushpa shinarkani, chaymi, chay shinashkami mote casado kapan, chay kashpami chay mote casado kan, porque ishkayta mezclashpa yanuparkani. Chaymanta ña kuti chay apukunaman entregaparkani, shinallata San Juanito tunukuta tushuparkanchik, porque ña Inti Raymi punllapi kapanchik. Pay. Makita waktashpa kapaychik tukuyllakunallata. Shinami kay ishkay ñusta kuytsakunata charishpa kaparkanchik, shukka aswata rurarka, shukka mutita ña kutin yanushpa kakurka. Kunanka ña kutin kikinkunami rikuna kapankichik maykanta alli pacha tushurka, alli pacha yanushka kan, chayta akllakripankichik. Chaytami kaypi ña kutin autoridadkuna, tanto organización, kay Federación de los Pueblos de la Sierra Norte del Ecuador, Chijallta FICImanta, licenciado Manuel Catucuago, y shinallata kay concejal, kay Cotacachimanta pushak, Paul Rodas, chay ishkay mashikunami kikinkuna maykan yapalla apoyota charikta rikushpa akllakripan. Chaytami kunan kay pachakunapi ña rikushpa kakripanchik. Entonces, vamos a dejar al público, ellos son los que van a decidir quién cocinó mejor, quién bailó mejor, quién hizo lo mejor de lo mejor entre las dos ñustas que tenemos adelante de ustedes. Y para ello, los jurados tenemos, por un lado, desde la Chijallta FICI, al licenciado Manuel Catucuago y al concejal de la ciudad de Cotacachi, al ingeniero Paul Rodas. Son los dos compañeros quienes van a ser testigos y bien van a decidir quién ha tenido mayor apoyo. Entonces, ahí vamos. Tenemos apoyo para la señorita Melanie Caranqui. Los que apoyen, aplaudan, silben. Ellos son los que están apoyando a la señorita Melanie Caranqui. Ahora, la segunda candidata, o la segunda ñusta, quien también estaba participando en esta noche, la señorita Yarina Yamberla. ¿Quiénes están apoyando? Entonces les dejo en las manos de los dos compañeros que he designado. Ya tenemos los resultados, dicen. Muy buenas noches, hermanos y hermanas de la linda comunidad del Cercado. ¡Que viva el Cercado! Buenas noches también a cada una de las autoridades de la mesa directiva. Señor presidente Pedrito Fernández, muchas gracias por la invitación, Dios le pague. Manuelito, presidente de la FICI, qué gusto compartir con usted también. Elenita, directora de la unidad educativa, bueno, la Escuelita de Educación General Básica San Jacinto. En este momento también quiero, por favor, pedir un fuerte aplauso por los 83 años de vida jurídica de la comunidad del San Jacinto del Cercado. Se merecen eso y mucho más. Asimismo también, compañera presidenta de la Junta Parroquial de González, señor presidente de la Junta de Aguas, es un momento de alegría. Y quiero preguntarles a cada uno de ustedes, con aplausos, por Melanie, por Yarina. Al parecer se van decidiendo, ¿no es cierto? Nuevamente un aplauso por Melanie. Por Yarina. Creo que está claro. Las dos mujercitas son grandes damas, grandes ñustas y representantes de sus hogares. Por favor, ahora un aplauso para ambas damas. Y también para sus maridos. Bueno, con el permiso, señor presidente del Cabildo, autoridades presentes y ustedes, nuestros mandantes, estamos para trabajar y para servirles. Dios les pague por esta invitación. No saben cuánta alegría nos da. Seguiremos trabajando y sirviéndoles a ustedes. La nueva ñusta de la comunidad del Cercado es Yarina. Un fuerte aplauso para ella, por favor. Muchas gracias. Ña kikinkuna uyaparkankichik pitak mishariparka. Shinami kay tutapi ishkay ñustakunamanta shuk ñusta kay llaktata ñawpaman rikushpa kakripan. Y chaymanta charikrinchik kati ñustaka. Pitak kapan kati ñusta? Melaniemi kati kidaparka. Kay ishkay ñustakunamanmi kunanka mishashka ñustamanpash shuk karaykuta charipanchik. Chaytaka mañakripanchikmi kaypi licenciado Manuel Catucuagomi paymanka karashpa sakikripan. A continuación tenemos la entrega respectiva a la respectiva ñusta de la comunidad del Cercado 2021, y para la cual va a hacer la entrega el presidente de la Chijallta FICI, licenciado Manuel Catucuago. Ya. Premio. Al licenciado Manuel Catucuago, a la reina, a la ñusta. Sí. Corona. Véngase nomás. Bueno, primero permítanme saludarles a cada uno de ustedes, compañeras y compañeros de aquí de la comunidad. Y así también quisiera saludarles a todos los miembros de aquí de la mesa directiva, compañero presidente, compañera directora, compañero concejal, compañera presidenta y compañero presidente de la Junta de Agua. A todos los miembros de aquí del Consejo de Gobierno de aquí de la comunidad, de igual manera. Bueno. Aló, aló. Bueno, primero quisiera, compañeras y compañeros miembros de la comunidad, decirles qué importante es realizar los eventos, en este caso, para poder transmitir el conocimiento y la sabiduría. En este caso, nuestras costumbres y tradiciones que nosotros tenemos dentro de las comunidades siempre tienen que mantenerse latentes. Y es importante las actividades que llevan adelante nuestros dirigentes para poder transmitir a nuestra niñez, a nuestra juventud, esa responsabilidad como pueblos y nacionalidades que tenemos que mantener viva nuestras costumbres y nuestras tradiciones. Y en ese sentido es importante decirles de que lo que ahora están haciendo, lo que siempre hacemos como comunidades, como pueblos, es de vital importancia. Y más aún ahora en el momento que estamos viviendo, es importante hacer de visibilizar lo que somos nosotros, la importancia que nosotros como pueblos y nacionalidades tenemos, ese rol que tenemos dentro de lo que son nuestros pueblos, nuestro país. En este sentido, felicitarles, compañero dirigente, compañero presidente, el trabajo que están haciendo dentro de la comunidad es demasiado importante. Ahora les vemos contentos, felices aquí todos los miembros de la comunidad, compartiendo en familia. Y eso es muy bueno para transmitir igual a las otras comunidades, que muchas veces no hay esta unidad. Es importante eso. Felicitarles nuevamente a ustedes, compañeros de la comunidad. Es la actividad que están haciendo este momento, es gracias a ustedes. Y pues, como Federación de los Pueblos, simplemente estamos para hacer acompañamiento y también, en este sentido, hacer la vocería de ustedes. Y en ese sentido, pues, nuevamente felicitarles. Y cómo no, felicitarle a las señoritas ñustas que en este momento han sido electas y más que nada han hecho presencia. La mujer como tal, el rol de la mujer es demasiado importante dentro de la familia. Son las que conducen el hogar, educan a nuestros hijos y en ese sentido es importante lo que nosotros tenemos que reconocer, la importancia de la mujer en nuestros hogares. Como en el mundo indígena siempre decimos, es las dos partes. Para poder existir tiene que haber equilibrio entre las dos partes, el hombre y la mujer, equidad. Entonces, en ese sentido, felicitarles también. Y yo de igual manera quisiera pedir el aplauso para las dos señoritas, por favor. Y cómo no, también hacer presente para la señorita ganadora en este momento. Pero vuelvo y digo, las dos son las que van a correr el rol, en este caso, de apoyar a la comunidad, de representar a la comunidad. Y como jóvenes, como niños, incluso algo gracioso que escuché, mi marido dijo, ¿no es cierto? Es muy bonito. Los niños están ahí formándose y nosotros, como ya líderes y también como personas mayores, tenemos que ayudarles a impulsar y también ayudarles a educar y dar ese camino de que nosotros somos los que también estamos llamados a dar ejemplo, ¿no es cierto? Y en ese sentido es importante el trabajo que están haciendo los dirigentes. Muchas gracias y nuevamente felicitarles. Shinami ña kay Imbabura markata ñawpaman pushak ña rebozokuta warkuchishpa kakripan. Makikuta waktapaychik, compañeros y compañeras. Katipika ña kutin charikripanchikmi shinallatak shuk karaykuta kati ñustaman. Chaypakka mañayta shinapanchik, yanapachun kay presidente de la Junta Parroquial González Suárezmanta. Maritza Tocagóntami minkashpa kakripanchik, kay kati ñustamanka karashpa kachun. Paymanmi minkashpa sakipanchik. Bueno, buenas noches, compañeros, compañeras, quienes están aquí presentes. ¿Sí estamos alegres? ¿Sí estamos alegres? No, dicen por ahí. Bueno, saludarles a nombre de la Junta Parroquial de González Suárez. Venimos desde el cantón Otavalo, que estamos cerquita ya a la provincia de Pichincha. Y nosotros siempre estamos ahí acompañando. Más bien, gracias, compañeros, don Guandinango, compañero presidente, ya se me fue el nombre, señor concejal, señora directora, compañero presidente de la FICI, de igual manera. Muchas gracias por esta invitación y más bien darles mis felicitaciones a las señoritas ñustas. Como ya lo hemos dicho, pues las mujeres siempre son importantes dentro de la familia y sobre todo, pues cuando estamos compartiendo nuestra historia, nuestra vivencia, para que las demás generaciones también vayan conociendo. Entonces, vamos a pedirles un fuerte aplauso nuevamente para las dos chicas. Pero un fuerte, fuerte aplauso. Muchas gracias y le vamos a hacer llegar este presente. Muchas gracias. Ña shinami chaypi ña karaykutapash ña churachishpa rebozokuta sakiparka kay compañera Maritza Tocagón. Shinami kunan kay tutakunapi ishkay hatun ñustakunata charishkanchik, paykuna sumakta tushushpa rikuchishka kan kikinkunaman. Y kunanka ña kutin makita waktapaychik. Kushillachu kapankichi o llakillachu kapankichi? Kaypichu kapankichi? Kaypichu kapankichi? Mana uyanichu. Kaypimi kashka. Katipa ña kutin mañashpa kagripanchi, kay Cercadomanta presidentetami minkashpa kagripanchi, kaypi reinaman o ñustaman chay coronaguta churashpa kachun. Chaytami mañashpa kapanchik kunan kay pachakunapi. Y chaymanta jipagupa ña kutin mañayta shinapanchik, kaypi shuk tushuk kuytsakunapash tiyapanra, kay Luz de Cristo, paykuna kay Cercado llaktamantallata kapan, paykunapash ña tushushpa rikuchigripan. Chaymanta jipa charishpa kagripanchimi ña kutin Jataris RM y shinallatak San Roquemanta takik runakunata. ¡Viva Cercado! ¡Viva Cercado! Warmikunalla, a ver, ¡viva Cercado! Warmikunalla, ¡viva Cercado! Jarikunalla, ¡viva Cercado! Tukuyllakuna, ¡viva Cercado! Kaypi ñukanchikpak autoridadkuna kumpakukpi kunan chishi tuta ñukanchikpak ñustakunata shutichipashkanchik. Charipanchik Yarina Yamberla y imashti niparka? Melanie Karanki. Paykunapa kusakunanti. Shinaka kikinkunata kushikupani kayman shamushkamanta. Kikinkuna mikunanmantaka kayandi watakaman ñustakuna quedapankichik mashikuna. Ñukanchikpaka ishkandi juyayllagukuna kan, ishkandi ganapan, kushikupanchik, shinapash kaypika shuk coronagutallami charipani. Yarina, felicitaciones. Melanie, felicitaciones a nombre de la comunidad de Cercado, a nombre de todos quienes estamos aquí, y gracias a acompañarnos todos los compañeras y compañeros, y gracias a los dos grupos de músicos y el grupo de danza. Muchas gracias. Makita waktapaychik tukuyllakunallata. Ña shinami kunan kay watakunapi mushuk ñustata charishpa kagripanchik. Kay 2021paka ñusta kakapanmi Yarina Yamberla, paymi mushuk ñusta sakirishpa kakupan kay Cercado llaktapa. Y shinallata katik ñusta kapan Melanie Karanki. Pay ishkaykunami kunan kay watakunapika rikushpa kanka, ishkandimanta, ishkandi kuytsakunallatami imata rurashpapash pakta llaktapak rurana kapan kay 2021 tukurinkamanka. Chaymanta kunanka ña kutin mañapanchik sillaguta ñawpaman apashpa mesagupi tiyarichipaychik ishkandi ñustagukunata. Kay danzapa kati. Ari, kay danzapa kati. Ya. Mashikuna, ña ñawpagupi ña tiyarichiparkanchik ñustagukunata, autoridadkunawan pakta ña tiyanakupan paykunapash. Shinallata ña mañayta shinapanchik kaypi Luz de Cristo, paykunaka tushushpa rikuchigripan kay tukuylla mushuk ñustakunata kushikuymanta. Kaykunataka yallichinakupanchikmi en vivo y en directo kay página web Comunidad Kichwa El Cercado, chaypipash yallishpa kakupan. A nivel local y a nivel internacionalmi yallishpa kakupan yari. Shina kashpaka makita waktapaychik, kaypimi kapan Luz de Cristo. Chaymanta kipa ña kutin charishpa kagripanchik San Roquemanta mashikuna, paykunapash ña sumakta tushushpa ña kikinkunaman tushuchishpa kagripan. Chaypami ña paykunapash ña preparashpa kagripan. ¡Cristo vive! Mi luz, Yeshua, Dios de amor, Yeshua el Rey Señor, Yeshua Hijo de Dios, Yeshua el Salvador, Yeshua el gran Señor, Yeshua Mashiach, Yeshua es tu Señor, Yeshua es tu luz, Yeshua Dios de amor, Yeshua el Rey Señor, Yeshua Hijo de Dios, Yeshua el Salvador, Yeshua el gran Señor, Él es el Salvador. Amado mío eres mi Dios, amado mío eres Jesús, amado Santo Espíritu, amado Padre Celestial, amado mío eres mi Dios, amado mío eres Jesús, amado Santo Espíritu, amado Padre Celestial. Vivo por él, vivo en él, vida es él, nada sin él, todo es por él, vida y en él, canto por él, gozo por él. Porque de hecho vivo, vida eterna tengo yo. Todo por su gracia y su grandeza, por amor a mí. Vivo por él. Soy linaje de mi Padre de los cielos, no pensando que mi Dios sea semejante a los tesoros. No, no, no lo es. ¿Cómo dice? Dios es amor. Vivo por él, vivo en él, vida es él, nada sin él, todo es por él, vida y en él, canto por él, gozo por él. Yeshua es mi Señor, Yeshua es mi luz, Yeshua Dios de amor, Yeshua el Rey Señor, Yeshua Hijo de Dios, Yeshua el Salvador, Yeshua el gran Señor, Yeshua Mashiach, Yeshua es tu Señor, Yeshua es tu luz, Yeshua Dios de amor, Yeshua el Rey Señor, Yeshua Hijo de Dios, Yeshua el Salvador, Yeshua el gran Señor, Él es el Salvador. Amado mío eres mi Dios, amado mío eres Jesús, amado Santo Espíritu, amado Padre Celestial, amado mío eres mi Dios, amado mío eres Jesús, amado Santo Espíritu, amado Padre Celestial. Te bendecimos, Dios. Cristo, el Salvador. Makita waktapaychi, chaypimi Luz de Cristo kaparka. Shinallatak kaypak katin charina kaparkanchik Ña chakipi ña no kajunma. Zapatopi llukirishka yari. Paso a pasito, tas, tas, paso a pasito, cha, cha, paso a pasito, tas, tas, paso a pasito, cha, cha. Asienta, asienta, asientadito, haz que se siente el chaki, chaki. Asienta, asienta, asientadito, haz que se vaya tu chuchaki. Alli tuta, alli tuta, tukuylla Cercado ayllu llaktamanta mashikuna, yupaychapani kikinkuna ñukanchita convidashkamanta, kaypi ñukanchipa San Pedro cabildo ukumanta, shinallata kay yakuta ñawpama rikushpa kanajun paykunawan, shinallata kumpak shamupashkanchi. Yupaychapanchi mashi tayta Pedro, tayta Guandinango, shinallata kay Cotacachi ukuta ñawpama pushak apukuna, shinallata kay organización, kay fiestata ñawpama pushak mashikuna. Ñukanchimanta, San Pedro llaktamanta, kay 83 watata paktachijupan yaripan, ¿no es cierto? Chaymanta napaykunata chayachipanchi shunkumanta. Y shinallata kaypi kikinkunawan ñukanchipash ratokuta pakta kankapak shamupashkanchi, mashikuna. Yupaychapani. Juyayay Cercado llakta. Shina kashpaka mañapani tayta Guandinango y tayta Pedro ñawpakuma yallishpa kapaychi, por Diosmanta. Tayta Tarquino chaskichishpa kapay kay tayta Guandinangoman, maski anchana murukuta, maski shuku shuku chaskiripankichi. Shinallata tayta cabildo San Pedromanta, tayta Pedroman chaskichishpa kapay, maski chaykuta, ña kutin mishki murukunata maski chaskirishpa kapankichi, mashikuna. Shinallata sarakuta maski shinakuta pukuchipashka allpa mamita, chaykuta maski mutikuta rashpa o aswakuta rashpa, kay Inti Raymipi maski purichishpa kapankichi tukuylla llaktakunaman. Chaykuwan ñukanchimantaka yupaychapanchi convidashkamanta, shinallata allikuta yallishpa kanajupankichi, mashikuna. Yupaychapani. Pagui, pagui, pagui. Cercado ayllu llaktakuna, minkachiwapaychi. Yusulpagui tayta Pedro, convidashkamanta chayamupashkanchi, yusulpagui shinallata tayta Guandinango. Shinaka ñuka partemanta agradecipani kikinkunata, ashtakata kikinkunapak convidashkamanta kayman chayamushkamanta. Shinallata tukuylla Cercado ayllu llaktakuna. ¡Viva Cercado! Shina kashpaka allikuta yallishpa kanajupankichi kikinkunapak raymi kay wata paktaypi. Pagui, chaykutalla nipani, pagui mashi. Mashikuna, mashikuna, tukuyllakuna, kushilla kapanchi kunan ratopi, mashi San Pedrokuna, kaypi kashkamanta, kumpashkamanta, ashtakata kushijupanchi. Amara ripankichi, mas ashakuta shuyapankichi, mashikukuna, por Diosmanta, mashi Tarquino, mashi Jaime, mashi Germán y tukuykunatallata nipani. Kunan kaypi tukuylla paktarijuktaka, Cotacachi, Cercado llakta, Cotacachi, Imbabura, Ecuador, a nivel mundialmi kaytaka vivo en directo yallichinajupanchi, mashikuna. Chaymanta wakin mashikunaka tukuy kaypi pasajuktaka wasimantallata rikunajupanka. Shinaka chaymanta ashtakata San Pedro mashikunata kushijupani, pay shunkulla nipani. ¡Viva Cercado! ¡Viva San Pedro! Pay shunkulla. Shinami kay 83 watata paktashpaka ishkay jatun takikkunata charishpa kagrinchi niparkanchi. Nara chayman chayashpallata kaypi cooperativa gerente, kay cooperativa Imbacoopmanta kaypi nipan, kaykuma kimirishpa kapay, ñawpakuma kumpawaychi nishpa mañapanchi. Kay gerente cooperativa Imbacoopmanta ñawpakuma kumpashpa kapaychi nishpami mañapanchi. Chaymanta charishpa kagripanchi, kaypi ña charishpa kapanchi, ñajanimanta jatarichipanchi shutikukunata, ashakuta pantaripanchi wakinkunapika. Shinapash kunan sí ña kaypi charipanchi San Roquemanta, shutipachami San Roquemanta kapan, grupopa shuti, y San Roquemantallata kapan. Makita waktashpa chaskipaychi, paykunami kunan kay pachakunapi ña tushuchinkapa ña takikunata churashpa kagripan. Buenas noches. Bueno, buenas noches, tayta mamakuna, wamprakuna, kuytsakuna, kaypi ñawpaman apak taytakukuna. Pagui ninchik kay fiestata ranajushkamanta, kay jurisdicciónta rashka jatun kushijuy kan runapurapi kashkamanta. Y shinallata ñukanchikutapash, San Roquemanta mashikuna kaypi kapanchi, invitashkamantapash ñukanchi bien agradecido kapanchi. Shinakullata kunan kapanchi Inti Raymi, kunanka bailapashunchi, runapura kanchi y runa kaymantaka tushuna kanchik. Aswakutapish ña karawarka. Kunan sí ña bailapashunchik, kunanka ña asha lugarlla tiyashpapish shayajunajunkichikmi yarin, kunanka bailapashunchik. Chaykuta nipani, San Roquemanta mashikuna, kaypi ashakuta uyachikripanchik y directivamanta, mesamanta, maski bailapaychi nachu, tushupashunchik sanjuanito. Pagui mashikuna, Dios lo pague. Shinaka kutin makita waktashpa chaskipaychik, kaypimi kan San Roquemanta takik runakuna. Llapa tukuyashkata nishkata, makiguta japishpa llapa tukuyashkata. Yo te acompaño. Último gota, último gota, ahorita les, último gota, chuy, carajo. Rinchi mari, rinchi mari, rinchi mari, rinchi mari, rinchi. Shinami charishpa kaparkanchik kay grupo San Roquemanta, San Roque llaktamantallatami kapan paykunaka. Shina sumakta kikinkunata tushuchishpa kaparka kay punlla, kay chishi tutakunapi. San Roque mashikunami kunanku ña tushushpa tushuchiparka kikinkunata. Ña kunanka nara último grupoman chayashpallata, kayta shinapanchik Mushuk Pakari, paykunapash grupo de danzawan ña Mushuk Kuyay, kishpichiwankichik mashi, Mushuk Kuyay, paykunami kunan kay pachakunapi ña tushushpa rikuchikripan tukuylla kaypi kashkakunaman. Mashikuna, ashtakata yupaychanchik. Un agradecimiento infinito a los mashis, grupo de música San Roquemanta mashikuna, ashtakata yupaychanchik, amara ripankichichu. Chaymantaka Cooperativa Ahorro y Crédito Imbacoop Limitadami kaytaka ñukanchiktaka yanapajun mashikuna, kaypi tukuylla, kaypi allikuta yallinkapaka, y shinallata tukuylla llaktakunapash kaypika yanaparinajunchik mashikuna. Chaymanta shinaka mashikuna, Agencia Cotacachimanta kaypi ñukanchikwan kapan, kayman shamushka kapan, ashtakata agradecipanchik, yupaychapanchik, amara ripankichu mashikuna, shutikuta mana riksipani, shinaka jefe de agencia de Cotacachi de Cooperativa Imbacoop kaypi ñukanchikwan kapan, ashtakata kushijupanchik. Bueno, paykuna kaypi ñukanchikta auspiciante principal, auspiciante oficial kapan mashikuna, chaymanta ashtakata yupaychapanchik mashikuna. Shinallatak vichachipanchik, kaypika charipanchikmi pueblo Panzaleo y pueblo Saraguro, desde el sur, donde termina el Ecuador. Ari, runa mashikuna, kichwa runa mashikuna, desde Saraguromanta kaypi kumpakpi ashtakata kushijunchik. Otavalomanta mashikuna, pueblo Otavalo, y shinaka Panzaleo mashikunapash, desde Panzaleo es Cotopaxi, ¿no es cierto? Pay shunkulla desde provincia de Cotopaximantapacha kaypi ñukanchikwan kankapak shamushka kapan mashikuna, chaymanta kushikupanchik, agradecipanchik infinitamente tukuy shunkuwan. Muchas gracias por acompañarnos, por participar, y muchas gracias por estar junto con nosotros festejando los 83 aniversario de la comunidad kichwa del Cercado de Cotacachi. Mashis, gracias y gracias infinitamente a los San Roquemanta mashikuna, así se llama. Muchas gracias mashikuna, mashi directora de la escuela, doña Elenita, pay shunkulla, tukuy shunkuwan. Y kay washaka charikripanchi ari. Grupo. A ver, ari, Jataris. Chaypi ñallami Jataris mashikuna desde Otavalomanta kaypi ñukanchikwan shamukripan. Ñallakupachak, shinaka ñukanchika kaypirami kana kapanchi, charipanchirami mashikuna. Todavía no se vayan, mashis. Aquí todavía tenemos algo más bueno todavía. Y también tendremos la presentación de los mashis de diversos pueblos, Panzaleo, Saraguro y Otavalos también, así tengo entendido. Muchas gracias, mashis. Esperamos disfrutarnos de ustedes, acompañarnos a todos hasta el final del programa. Día de mañana tenemos el gran desfile comunitario por sectores, mashis, ama shina kashpa kumpa tukushunchik, acompañawaychik, cada sectormanta. Todos los sectores que conforman la comunidad kichwa del Cercado, acompáñenos para mañana al desfile comunitario con dirección a la nueva aula donde mañana vamos a inaugurar, mashis. Y finalmente terminaremos a mediodía. Estaremos en el estadio comunitario El Cercado, gran comunidad kichwa El Cercado, estaremos en el estadio disputando también el final del partido de fútbol. Estarán aquí mashis de San Martín, Arsenal de San Martín, frente a frente con Unión de Tunibamba, y San Vicente, igual con Deportivo Tunibamba, mashis. Así estamos invitados todos, ñukanchik llaktakunakari kaypimi pakta kapanchik mashikuna. Shinaka mashikuna, ña charishpa kagripanchik Mushuk Kuyay grupo de danza. Shinaka makiguwata waktashpa ña chaskishpa kapaychik, paykuna ña kaypi ña shuyanakupan paykunapash tushushpa rikuchinkapa. Makita waktapaychik. Ari, tayta ratami ukanahurmanka churankapaka. Makikuta waktapaychik, shinami ña tushuk kuytsakunapash tukuchipan. Kunanka ña kutin ña charipanchik Jataris RM, paykunami kunan kay tutata, kunan kay tutaka paykunawanmi tukuchishpa kagripanchik. Shinaka tushunkapak rikupankichik, sumakta kay tushushpa, kay tutapi tushushpa tikrana kapankichik. Kaya punllapakka ña kutin tawka tawka raymikunatapash charigripanchikrakmi. Desfileta charigrinchik, chaypa katik inauguración kay mushuk yachana wasita. Y chawpi punllamanta kipaka final del campeonato, tercer, cuarto lugar, charigrinchik Deportivo Tunibamba versus San Vicente de Topo, y chaymanta ña kutin final, primero y segundo, Arsenal de San Martín y Unión Tunibamba. Ña chishi tutapika Bucana Orquesta y shinallata Roland Banks, ishkantik orquestakunami mano a mano tukanka, chaypi takinka nishpa willachiparka. Chaykunawan sakipani kikinkunapak, kikinkuna tushushpa kapankichik, kaypi ña charipanchikmi Jataris RM. Paykunami Quichinchemanta kayman ña takishpa tushuchinkapa shamupan. Bueno, alli tutakuta charipaychik tukuy kayman shamushkakunata. Hatun napayta chayachipanchik kaypi kay organizadores mashikunata, shinallata tukuy kayman shamushkakunatapash. Ñukanchikmi kapanchik Jataris Runa Marka kapanchik, Quichinche ayllu llaktamanta kapanchik. Shinaka también hatun napayta chayachipanchik kay San Roquemanta, paykunapash hatun takidorkuna. Yupaychapani kaypi kashkamanta. Chaymanta kaypi kikinkunaman shuk takikukunata apashpa shamupashkanchik, kikinkunapa gusto kashpa alli kashkanman yashpa quedaripanchik. Del mismo modo agradecemos a toda esta linda gente que se encuentra presente en esta noche. Bienvenidos. Nosotros somos del grupo Jataris RM. De antemano agradecemos a todos los organizadores quienes han hecho posible este evento y esperando que les sea de su agrado estos temitas que hemos preparado. Muchas gracias. Shina kashpa, tushunkapa ña segurashpa kapankichiklla, kaypi pampaka ña lugar kapan, yaykumupankichik, tushushpa kapankichik. Tukuykunatallata mañapanchik, kaykunapi tushushpa yanapakunkichik. Bueno, shina kashpaka pagui nipanchik kaypi tukuy, kaypi kak mashikunata, tayta Pedro Fernández, kay llaktata ñawpaman apaktapash pagui nipanchik. Kishpichiwankichik, wakinpika pantaripankami ashakuta, shinallata ñukanchikpash kay pandemiakunamantaka ashata samashkakuna kapashkanchik, shinapash, pero kay llaktakunapika sumak kushilla yallinkapak, hasta ñukanchikpash shamushka kapanchik, pagui nipanchik, nachu. Shina kashpaka ashakuta rikugripanchik, más bien kikinkunapa agrado kashpa alli kapanman. Yupaychani. Aló. Bueno, Diosolpaguichik, kashna shina kikinkunapa ashtaka esfuerzota rurapashkanki. Kunan kaypi Inti Raymita kachagripanchik, como ña Inti Raymipi kapanchik, shinaka ñukanchik Inti Raymita tushupashunchik, nachu, ñukanchik Pachamamaman, ñukanchik Inti Taytaman takishpa, nachu. Kashna shina kallaripanchik y kikinkunapa esfuerzota ashtakata kushikupani ñukanchikta kashna shina invitamushkamanta, nachu. Ñukanchik kapanchik grupo Jataris Quichinche llaktamanta, shinaka Inti Raymita takipashunchik kay ñukanchik murukunamanta pagui nishpa Inti Taytatapash Allpa Mamatapash, nachu. Maypi, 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 hijo. Ay, ay. Así nomás. Como dice la milicia Peralta, chirimi, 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 chirimi. Como dice la Pati Juárez, payam kanita kaysa, payam kanita kaysa. Como dice el profesor Jirafales. Y como dicen los Jataris, kanpa ushi ñukapa, kanpa ushi ñukapa, kanpa pani ñukapa, kanpa pani ñukapa. Yupaychapani tukuykunata. Diosolpagui tushushkamanta. Diosolpagui tukuykunata, pagui pagui.